တွၼ်ႈတႃႇဝီႇတီႇဢူဝ်ႇၼႆႉၵေႃႈ မီးဢပုမ်ႇႁူဝ်ၼိုင်ႈ ဢၼ်လီသူၼ်ၸႂ်တႄႉတႄႉ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶႃႈၵေႃႈၶဝ်ႈၸႂ်တႄႉတႄႉၼႃႇ။ ဢပုမ်ႇႁူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ မီးႁူဝ်ၶေႃႈဝႃႈ တၢင်းႁၵ်ႉၸႅတ်ႈၼႆၶႃႈ။ တၢင်းႁၵ်ႉၸႅတ်ႈၼႆႉ မၼ်းလၢတ်ႈ ဢဝ်လူသူပ်းလၢတ်ႈ မၼ်းလၢတ်ႈငၢႆႈၼႃႇၶႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ တႃႇတေယွမ်းႁပ်ႉလႆႈ တၢင်းႁၵ်ႉၸႅတ်ႈ ဢၼ်တႄႉတႄႉ ဢၼ်ၸၢင်ႇၸၢင်ႇၼၼ်ႉ မၼ်းယၢပ်ႇၼႃႇၼႆၶႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ် ႁဝ်းမႃးထွမ်ႇတူၺ်းဢပုမ်ႇမၼ်းၵွၼ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈပွၵ်ႈၼိုင်ႈၼၼ်ႉ မီးၶႃသွင်ၵေႃႉၽူဝ်မေး ၵူၼ်းၽၢၼ်ဢွၼ်ႇၵေႃႉၼိုင်ႈ ယူႇသဝ်းဝႆႉတီႈဝၢၼ်ႈၼွၵ်ႈ။ ၶႃသွင်ၵေႃႉၼႆႉသမ်ႉ မီးမႃႉဢွၼ်ႇတူဝ်ၼိုင်ႈ လိူဝ်သေမႃႉၼႆႉယဝ်ႉ ၶႃဢမ်ႇမီးသင်သေ ဢၼ်ၵႃႈၶၼ်ယႂ်ႇလိူဝ်သေမႃႉၼႆႉ တိုၼ်းဢမ်ႇမီးသင်။ မီးယူႇဝၼ်းၼိုင်ႈ ၶႃသွင်ၵေႃႉၽူဝ်မေး လႆႈၸႂ်ၵၼ်သေဝႃႈ တေမိူဝ်းၶၢႆမႃႉၶႃ တီႈၼႂ်းဝဵင်းပုၼ်ႉ ၼႆယူႇယဝ်ႉ။ ႁဵတ်းၼၼ်သေဝႃႈ ၵေႃႉပဵၼ်ၽူဝ်မၼ်းၵေႃႈ ၸင်ႇႁၢင်ႈႁႅၼ်းၶူဝ်းလဵင်းမၼ်းသေ ၶီႇမႃႉမိူဝ်းၶၢႆယဝ်ႉ။ ၽိူဝ်ႇမိူဝ်းၽႅဝ် တီႈၼႂ်းဝဵင်းသေ ထိုင်တီႈၼႂ်းၵၢတ်ႇၼၼ်ႉ မၼ်းၸင်ႇဢဝ်မႃႉမၼ်းၼႆႉ လႅၵ်ႈဢဝ်ၵၼ်တင်းဝူဝ်း။ ၽိူဝ်ႇဝႃႈမၼ်းလႅၵ်ႈဢဝ်ၵၼ်တင်းဝူဝ်း ႁိုင်ထႅင်ႈဢိတ်းၼိုင်ႈ မၼ်းၸင်ႇၵႂႃႇဢဝ်ဝူဝ်းမၼ်းၼၼ်ႉ လႅၵ်ႈဢဝ်ၵၼ်တင်းပႄႉတူဝ်ၼိုင်ႈ။ ႁိုင်ထႅင်ႈဢိတ်းၼိုင်ႈ မၼ်းၸင်ႇဢဝ်ပႄႉလႅၵ်ႈၵၼ်တင်းပဵတ်းတူဝ်ၼိုင်ႈ။ ထႅင်ႈၵမ်းလိုၼ်းမႃးဝႃႈ မၼ်းၶိုၼ်းၸင်ႇဢဝ်ပဵတ်းမၼ်းၼၼ်ႉ ၵႂႃႇလႅၵ်ႈဢဝ်ၵႆႇထႅင်ႈတူဝ်ၼိုင်ႈ။ ဝၢႆးသေလႆႈၵႆႇယဝ်ႉ ၸင်ႇၶိုၼ်းဢဝ်ၵႆႇၼၼ်ႉ လႅၵ်ႈၵၼ်တင်းမၢၵ်ႇၵႅမ်ႈၶွင်။ လႅၵ်ႈၵႂႃႇလႅၵ်ႈမႃး ၵမ်းလိုၼ်းမႃးၵေႃႈ လႆႈမၢၵ်ႇၵႅမ်ႈၶွင်သေ ၸင်ႇၶိုၼ်းဝၢႆႇပွၵ်ႈ။ ၼႂ်းၶၢဝ်းယၢမ်းပွၵ်ႈၶိုၼ်းၼၼ်ႉ မၼ်းၸင်ႇႁိူဝ်းမွႆႈသေဝႃႈ ၸင်ႇလႆႈၵိုတ်းၵိၼ်ၼမ်ႉၼဵင်ႈ တီႈလၢၼ်ႉၶၢင်ႈတၢင်းၼၼ်ႉယူႇဝႃႈ။ မိူဝ်ႈၽွင်းၵိုတ်းၵိၼ်ၼမ်ႉၼဵင်ႈၶၢင်ႈတၢင်းၼၼ်ႉ မၼ်းၸင်ႇမီးၵူၼ်းၼွၵ်ႈမိူင်းၶဝ်ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈတူင်ႉတၵ်ႉၵၼ်သေ ဢုပ်ႇၵၼ်ယူႇ။ ဢုပ်ႇၵႂႃႇဢုပ်ႇမႃး လုင်းၼႆႉၸင်ႇလၢတ်ႈၼႄ လွင်ႈမၼ်းမႃးၼႂ်းဝဵင်းၼႆႉသေ ဢဝ်မႃႉမႃးၶၢႆၼႆယူႇ။ လၢတ်ႈပႃးဝႃႈ ဢဝ်မႃႉမႃးၶၢႆသေဝႃႈ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ ဢမ်ႇလႆႈငိုၼ်း သမ်ႉလႆႈသင်လႃႇ။ ဢဝ်မႃႉမႃးၶၢႆ လႆႈမိူဝ်းမၢၵ်ႇၵႅမ်ႈၶွင်ႁူၺ်ႇၼိုင်ႈၵူၺ်း။ လုင်းၵေႃႉၼၼ်ႉၵေႃႈ ၸင်ႇလၢတ်ႈတီႈမၼ်းဝႃႈ သင်ဝႃႈလုင်းမိူဝ်းထိုင်တီႈႁိူၼ်းၸိုင် တိုၼ်းတေၺႃးၵႂၢမ်းမေးလႃႇႁၢင်ႈ ဝႃႈၼင်ႇၼႆ။ လိူဝ်သေၼၼ်ႉ လုင်းၵေႃႉၼၼ်ႉ ပႆႇလၢတ်ႈတီႈမၼ်းဝႃႈ မႃး ႁဝ်းလွင်းၵၼ် သင်ဝႃႈပေႃးလုင်းႁဝ်းၽႅဝ်ႁိူၼ်း လုင်းႁဝ်းဢမ်ႇၺႃးၵိၼ်ၵႂၢမ်းလႃႇမေးလုင်းႁဝ်း ၶႃႈတေပၼ်ငိုၼ်းလုင်းႁဝ်း။ သင်ဝႃႈလုင်းႁဝ်းၺႃးၵိၼ်ၸိုင် လုင်းႁဝ်းတေလႆႈဢဝ်ငိုၼ်းမႃးပၼ်ၶႃႈၼႆယူႇယဝ်ႉ။ ဝၢႆးသေၼၼ်ႉ လုင်းႁဝ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇထဵင်သင် ၸင်ႇႁပ်ႉၵႂၢမ်းလုင်းၵေႃႉၼၼ်ႉယူႇ။ ၽိူဝ်ႇမိူဝ်းၽႅဝ်ႁိူၼ်းယဝ်ႉၼၼ်ႉ မႄႈၼၢင်းမၼ်းႁူမ်ၸူမ်းသိူဝ်းသေ တၵ်းၼမ်ႉပၼ် ဢဝ်ၽႃႈၸဵတ်းၼႃႈ ၸဵတ်းၶႆးပၼ် ၸဵတ်းႁိူဝ်ႇပၼ် ႁဵတ်းၼၼ်သေဝႃႈ ယူႇၵမ်းၼိုင်ႈ ၽူဝ်မၼ်းၵေႃႈ လၢတ်ႈၼႄလွင်ႈတၢင်း မိူဝ်ႈမၼ်းမိူဝ်းၶၢႆ မႃႉ တီႈၼႂ်းဝဵင်းၼၼ်ႉယူႇ။ မေးမၼ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်လမ်သင်သေ တွပ်ႇဝႃႈ ဢေႃႈ ဝူဝ်းၵေႃႈ တႃႇလႆႈၵိၼ်ၼမ်ႉၼူမ်းမၼ်းဢိူဝ်ႈသူ ၼႆ။ ဢေႃႈ ပႄႉၵေႃႈ ဢမ်ႇႁၢင်ႈႁၢႆႉလူးသူ။ မေးမၼ်းၵေႃႈ လၢတ်ႈၵႂႃႇၸွမ်း လွင်ႈဢုၼ်ႇဢူၵ်းဢုၼ်ႇၸႂ် ဢၼ်ပဵၼ်မႃးၼၼ်ႉယူႇ။ လႄႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ မၼ်းၶိုၼ်းၸင်ႇလၢတ်ႈဝႃႈ ဢေႃႈ ပဵတ်းၵေႃႈ ႁၢင်ႈလီဢိူဝ်ႈသူ။ ဢေႃႈ ၵႆႇၵေႃႈ တႃႇလႆႈၶႆႇမၼ်းဢိူဝ်ႈသူ။ ဢေႃႈ မၢၵ်ႇၵႅမ်ႈၶွင်ၵေႃႈ ဢမ်ႇသုမ်းလၢႆလူးသူ။ ႁဝ်းတႃႇလႆႈၵိၼ် တႃႇၶမ်ႈၸူဝ်ႈၼႆႉဢိူဝ်ႈၼႆ ၼႆသေ ၵွတ်ႇၽူဝ်မၼ်းသေ ၸုပ်ႇၽူဝ်မၼ်းၼၼ်ႉယဝ်ႉဝႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ် ၼႂ်းဢပုမ်ႇႁူဝ်ၼႆႉ မီးတွၼ်ႈသွၼ်တႃႇလုၵ်ႈဢွၼ်ႇတႆးႁဝ်းတႄႉတႄႉ ၼႂ်းမူႇၼႂ်းၸုမ်းလႄႈ ၼႂ်းတၢင်းႁၵ်ႉလႄႈ ပေႃးဝႃႈမီးလွင်ႈပွင်ႇၸႂ်ၼႆ လွင်ႈယၢပ်ႇယၢၵ်ႈ လွင်ႈတွပ်ႇ တွပ်ႇထဵင်မေႃးပၼ်း သဵင်ၶႅင်သဵင်ယႂ်ႇၼႆ ဢမ်ႇမီးလႃးလႃး။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ် လွင်ႈပွင်ႇၸႂ်ၼႆႉ လွင်ႈယႂ်ႇတႄႉတႄႉ တွၼ်ႈသွၼ်မၼ်းတႄႉ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ် လွင်ႈပွင်ႇၸႂ်ၼႆႉ လမ်ႇလွင်ႈတႃႇၼႂ်းတၢင်းႁၵ်ႉ တႃႇၼႃႈႁိူၼ်း တႃႇၵူၼ်းၼိုင်ႈၵေႃႉတႄႉတႄႉဝႃႈ။ လိူဝ်သေၼၼ်ႉ ၼႂ်းမူႇၼႂ်းၸုမ်းလႄႈသင် ၼႂ်းတူင်ႇဝူင်းၵူၼ်းလႄႈသင် သင်ဝႃႈမီးလွင်ႈပွင်ႇၸႂ်ပၼ်ၵၼ်ၸိုင်ဝႃႈ မႂ်းလီၵဝ်ၸႃႉ ၵဝ်ၸႃႉမႂ်းလီၼႆႉ တိုၼ်းဢမ်ႇမီး။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ် တၢင်းသိူဝ်းၼႆႉ မၼ်းမီးတီႈလွင်ႈႁဝ်းပွင်ႇၸႂ်ၵၼ် ယူႇၸွမ်းၵၼ်ၼမ်ၵႃႈႁိုဝ်ၵေႃႈယွၵ်ႉ ၵႄႇၵႃႈႁိုဝ်ၵေႃႈယွၵ်ႉ ယူႇၸွမ်းၵၼ်လႆႈမူၼ်ႈမူၼ်ႈသိူဝ်းသိူဝ်း သင်ဝႃႈမီးလွင်ႈပွင်ႇၸႂ်။ ၵွပ်ႈၼၼ် တၢင်းႁၵ်ႉၸႅတ်ႈ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်လွင်ႈပွင်ႇၸႂ်ၵၼ်ယဝ်ႉ။ ႁႂ်ႈဢဝ်လွင်ႈပွင်ႇၸႂ်ၼၼ်ႉသေ ပုၵ်းတင်ႈၸတ်းပၼ် ၼင်ႇႁိုဝ်တေမီးတၢင်းသိူဝ်း။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ် ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်း ၶႃႈႁဝ်းယွၼ်းၶွပ်ႈၸႂ်ယႂ်ႇၼမ်။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼၼ် ယွၼ်းႁႂ်ႈဢူၺ်းၵေႃႉၶဝ် ပီႈၼွင်ႉၶဝ် မီးလွင်ႈပွင်ႇၸႂ်ၼိူဝ်ၵၼ်သေၵမ်း။ ၶွပ်ႈၸႂ်ယႂ်ႇၼမ်ၶႃႈ။